สบายดีทุกคน สวัสดีครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวเพชรก็สิมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ว่าฟ้าผ่าคนตายเนาะ บ่ว่าสิเป็นผ่างัว ผ่าควายเขาตายเนาะ แต่เรื่องเล่าในมื้อนี้ บ่าวเพชรสิมาเล่า เหตุการณ์ที่ว่าผ่านมาบ่กี่เดือนเนาะ ประมาณเดือน บ่ฮอดเดือนดอกพี่น้อง ผ่านมาประมาณ 20 กว่าวันหรือ 30 กว่าวัน ประมาณนี้ล่ะเนาะ ประมาณเดือนๆ นี่ล่ะ อยู่ที่หมู่บ้านของบ่าวเพชรนี่ ฟ้าได้ผ่าคนตายเนาะ ซึ่งว่าเป็นชาวบ้านอยู่ที่หมู่บ้านบ่าวเพชรนี่ล่ะ ลาวก็อายุหลายแล้วล่ะ ลาวประมาณ 50 กว่าปีแล้วเนาะ อายุลาวนั้น แต่ว่าบ่าวเพชรสิบ่บอกชื่อบอกเสียงลาวเลย เพราะว่าเพื่อนๆ ของบ่าวเพชรเนี่ยก็เป็นญาติพี่น้องของลาวเนาะ ซึ่งว่าบ่อยากให้มีผลกระทบต่อลาวนะ ก็คือเหตุการณ์ที่ว่านี่ มีลุงคนหนึ่งเนาะ บ่าวเพชรสิใส่ชื่อลุงแดงซะ อาจสิอันนี้แน่เนาะ บ่าวเพชรสิใส่ชื่อว่าลุงแดง ลาวนี่เป็นชาวบ้านธรรมดา หาเช้ากินค่ำธรรมดาเนาะ ซึ่งว่าอายุหลายแล้วล่ะ อยู่บ้านกับลูกกับเมียกับหลานนี่ล่ะเนาะ ในบ้านของลาวสิมีโฮงสีดอกเนาะ ลาวสิสีเข้าแต่ก่อนน่ะ แต่เดี๋ยวนี้ลาวบ่ได้สีแล้ว ในมื้อหนึ่งเนาะ วันพฤหัสนี่ล่ะพี่น้อง มื้อนั้นก็ฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกแฮงเติบนี่ล่ะ ซึ่งว่าลาวได้ใส่มองไว้อยู่เทิงท่า อยู่ริมน้ำว่าซั่นซะเนาะ แล้วลาวก็เอาเฮือลาวจอดไว้ ถึงว่าเฮือจักรเนาะ มันสิมีจักรแม่นบ่ บ้านเฮาเอิ้น สิใส่ในเฮือนั่น เพื่อว่าสิขับไปนั่นไปนี่ แล้วฝนตกแฮงในมื้อนั้นประมาณเที่ยง ตกติดต่อกัน 2 ชั่วโมงกว่าๆ จนฮอดบ่าย 2 เกือบเข้าบ่าย 3 เนาะ ก็พอดีว่าฝนเริ่มห่วยเริ่มซาลงแน่แล้ว ลุงแดงนี่ก็ย้านน้ำมันมาแฮงเนาะ ย้านน้ำป่าน้ำหยังมันไหลลงห้วยแล้ว มันสิซุมองลาวไป มองลาวก็ซื้อมาแพง ลาวก็เสียดายมองว่าซั่นซะ แล้วอีกอย่างนี่ เฮือของลาวจอดไว้ในแคมท่านี่ ย้านน้ำมันท่วม แล้วจักรตกลงน้ำเนาะ เครื่องจักรเรือหางยาวนะ ลาวก็เลยได้เอาอุปกรณ์ต่างๆ เนาะ บ่ว่ากุญแจเรือนะ ที่สาน้ำ ไม้พายไว้หยังเนาะ ค้อนใส่บ่าปุ๊บ แนวคนเฒ่าบ้านเฮาปาโตไป ใส่นาฬิกาไปนำ นาฬิกาข้างซ้ายเนาะ ใส่ไปนั่น โทรศัพท์ลาวบ่ได้ถือ ลาวก็ย่างจ้อนประมาณบ่าย 3 เกือบบ่าย 4 โมงนั่นล่ะ ย่างออกไปตุ่มๆ ออกท่งออกนานะ ระยะทางนี่ประมาณ 10 กว่ากิโลอะพี่น้อง เพื่อว่าจะฮอดห้วย ก็ไกลเติบเด้อเว้ย จากหมู่บ้านไปเนาะ แนวบ้านของลาวนี่อยู่ท้ายหมู่บ้าน สิเยื้องๆ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันต้องข้ามท่งนาไป แล้วมันสิเป็นห้วย ห้วยนี่สิกั้นระหว่างหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านนี้นะ ก็พอดีว่าลาวนี่ย่างไปบึมๆๆ แล้ว มีคนในหมู่บ้านคือกันนั่นแหละ ย่างมาตามหลังของลาวถิ่มประมาณ 3 โลถึง 4 โลเนาะ เพราะว่าแนมเห็นกันดิบดีนะ ลาวก็ย่างจ้อนบึมๆๆ พายนี่เนาะ เหตุการณ์คนที่เห็นนะ คนที่เป็นพยานในตอนนั้น ก็ย่างออกไปดุมๆๆ ตามท่งนาไปนี่ล่ะ แบกไม้พาย มือหนึ่งแบกไม้พาย มือหนึ่งสูบยาไปนำนี่ ฝนตกปล่อยๆ เนาะ ก็พอดีฮอดกลางท่งนั่นล่ะ ฟ้าก็ฮ้องไปหยังไปหยัง ฮ้องแบบว่าหึ่มๆๆ นะ เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าสิผ่าเนาะ ตามแบบว่าจินตนาการของคนเฮา เสียงฟ้าฮ้อง ฟ้าหยังนี่ ก็สิบ่กล้าย่าง บ่กล้าแล่นเข้าต้นไม้ ก็สิว่าแต่บ่ฮู้ว่าออกกลางท่งก็ยังผ่าคนคือเก่าเนาะ ลาวก็ย่างบึมๆๆ ไปนี่ คนก็ย่างมาทางหลังลาวนี่ล่ะ ก็ไกลเติบแล้วเว้ย 1 โล 2 โลย่างไกลเข้ามาเนาะ เป็นคนหนุ่มคนนั้น บ่คนแก่ดอก ก็พอดียินเสียงฟ้าผ่าเพี้ยงลงมาปึ๊บ เหมือนกับแสงมันน่ะลงมาถืกลาวพอดีเลยนะ ถืกเป๊ะจังซั่นนะ แต่ว่ามาถืกลาวนี่มันเสียงดังบ่แฮงนะพี่น้อง แต่ว่าเสียงมันดังอยู่เทิงฟ้า ดังแฮง คนที่เห็นเหตุการณ์ลาวเล่าว่า เหมือนกับอุ๊บนะ เสียงประมาณนี้ เหมือนคนตกต้นไม้ตกหยังนี่นะ ดังอุ๊บเลย ลาวหั้นก็ง่อยลงเลยโลด ง่อยลงแต่ซั่นแหละ คนที่เห็นนี่ก็ยืนจึ้งอึ้งแล้วเนาะ ว่า อื้อ ฟ้าผ่าบ่ กระแสฟ้านี่ถืกพ่อใหญ่แดงนี่บ่ ก็ยืนเนาะ บ่ทันกล้าเข้าไปใด๋ ย่านฟ้ามันผ่าลงมาซ้ำอีก พอแต่เห็นจังซั่นแล้ว ลาวก็แล่นเข้าไปบัดนี้ หลังจากที่ฟ้ามันเซาฮ้องเซาหยัง มีแต่ฝนปอยๆ นั่น ลาวก็แล่นเข้าไปเบิ่ง โอ้ย เห็นพ่อใหญ่แดงนี่นอนอยู่ นอนหน้าซีดอยู่พี่น้อง หน้าแด่หน้าซีดอยู่ พอเห็นจังซั่นเนี่ย ฮู้เลยเด้ว่าฟ้าผ่าแล้วเด้ คือสิ เขย่าโตเขย่าหยัง แล้วก็บ่หายใจเลยนะ เบิ่งแล้วฟ้าผ่าปุ๊บก็ใจขาดแล้วนะ คือจังว่าจังซั่นน่ะเนาะ แล้วก็อยู่บ่เป็นแล้วบัดนี้ ก็แล่นกลับเข้าในบ้านคืน มาบอกคนในหมู่บ้าน มาบอกลูกบอกเมียแนวเฮือนลาวก็ใกล้ๆ กับทางออกไปเนาะ ก็พอดีมาบอกเฮือนเมียลาวหลังแรกพอดี บอกลูกบอกหลาน เขาเจ้าก็พากันแล่น ไป ประมาณ 10 กว่านาทีมันก็จะไปฮอด ก็พอดีว่าไปฮอดก็ไปเบิ่ง โอ้ย ป๊าด ฟ้าผ่าลาวอีหลีตั๋วนี่ คนก็ฮ้องก็ไห้แนวฟ้าก็ผ่าอยู่กลางทุ่งเนาะ ก็แขนข้างซ้ายลาวนี่สีช้ำๆ เลยเขาว่า เป็นแบบ เหมือนแบบว่าคือจังแบบ คือจังไฟลนไฟหยังนะเขาว่า แต่ว่าเนื้อโตนี่ เนื้อนี่บ่ฉีกบ่หยังออกเขาว่า แต่ว่าเขาว่ามันลงข้างใน ลงใส่หัวใจ ลงใส่เครื่องในเขาว่า แล้วมันเฮ็ดให้ข้างในมันแตกมันหยังเขาว่า ตามที่ชาวบ้านเขาเล่านะ แต่ว่าเขาบ่ได้ไปชันสูตรศพอีหยังหรอก คือจังประเทศไทยเขาเนาะ ก็พอดีเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นนำนาฬิกาเด้อว่า นาฬิกาหรือว่าโมงหมู่เฮาเนาะ ที่ลาวใส่ไปนี่ มันสะท้อนแสงบ่ หรือว่าจังใดก็บ่แน่ใจ หรือว่าเป็นจังหวะเหมาะเจาะที่ลาวย่างไปนี่ ถืกกระแสฟ้ามันลงมาพอดี นี่ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะ ก็เลยเหตุการณ์นี่ก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเนาะ ซึ่งว่าในเดือนที่แล้วเนี่ย โอ้ย เขาก็เฮ็ด เอาออกป่าออกหยังตามปกติน่ะเนาะ แต่ว่าในงานศพในงานหยังนี่ แต่ว่าเสียภายในมื้อนี้ปุ๊บนี่ เขาเอาออกป่าภายในมื้อแลงเลยนะพี่น้อง เขาบ่ได้รอข้ามคืนข้ามหยัง เพราะว่าเป็นศพตายโหง แล้วก็ศพที่ว่าแปลกประหลาดเนาะ นานๆ สิมีทีแบบส่วนน้อยนะสิมีนะ แล้วการที่เขาฝังเนี่ย เขาก็เอาหวดง่ำหัวเลยพี่น้อง แล้วก็เขาว่าจังใดนะ เอาหัวซักลงดินบ่ หรือจังใดก็ บ่าวเพชรก็บ่แน่ใจนะ บ่าวเพชรก็ถามแม่ของบ่าวเพชรว่า การที่เขาฝังเนี่ย เขาบ่ได้เผาว่าซั่น แล้วเขาฝังเนี่ย เหมือนเขาว่าเอาตีนซี้ขึ้นเทิงฟ้าประมาณนี้บ่ เอาหัวซักลงดินหยังประมาณนี้เด้อ อันนี้ คันพี่ๆ เพื่อนๆ คนใดฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวเพชรได้เด้อ แล้วล่าสุดในมื้อนี้เนาะ ในวันที่ 22 เดือน 7 ปี 2026 ในมื้อนี้ ในเขตแขวงจำปาสักในลาวใต้ของเฮานี่ ก็มีเหตุการณ์ฟ้าผ่าคือกันพี่น้อง ฟ้าผ่างัวห้าโตของชาวบ้านนี่ ตายภายในบ่าย 2 โมง 40 อยู่ที่หมู่บ้านห้วยหมาก เมืองปทุมพร แขวงจำปาสักเนาะ ของประเทศลาวเฮา ซึ่งว่าในตอนเที่ยงมื้อนั้นเนาะ ตอนเที่ยงคือกันนี่แหละพี่น้องนี่ มีฝนตกฝนลมแฮงเนาะ แล้วงัวของชาวบ้านนี่มันก็ เลี้ยงตามไร่ตามสวนตามปกติแม่นบ่ แล้วมันก็แล่นเข้ามาซนฮ่ม ฮ่มนี่เป็นฮ่มกกไม้ใหญ่ติดกับฮั้วชาวบ้าน ซึ่งว่าฮั้วชาวบ้านล้อมฮั้วนาฮั้วสวนบัดนี้นะ ก็พอดีงัวมันมากินในฮ่มนั่น ก็พอดีว่าฟ้าฮ้อง ผ่าเปรี้ยงลงมา ป๊าด งัวชาวบ้านทั้งห้าโตนี่ตายกองกันอึงดึงอยู่พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดให้ครอบครัวผู้ที่เลี้ยงงัวนี่เสียอกเสียใจแฮงเนาะ ทั้งว่าเสียทั้งเงินทั้งคำแล้วเพื่อว่าเลี้ยงงัวนี่ งัวนี่ก็ได้ตายจากไป อันนี้ก็ที่ฝากพี่ฝากน้องเด้อ ในการใช้ชีวิต ในการให้มีสติเนาะ เวลาฟ้าฝนลมมานี่ ให้ถอดปลั๊กทีวี หรือว่าปิด โทรศัพท์มือถือเนาะ ซึ่งว่าบ้านบ่าวเพชรก็มีอีก ครอบครัวบ่าวเพชรเองนี่แหละเนาะ แต่คราวบ่าวเพชรยังน้อย เบิ่งทีวี เบิ่งโทรทัศน์แล้วปุ๊บปั๊บแม่นบ่ ฝนตกฝนลมในมื้อนั้น ก็ปิดทีวี ปิดทีวีปุ๊บ ก็นอนตามปกติ แต่ว่ากลางคืนเดิกเที่ยงคืนนี่ ฟ้ามันฮ้องมันผ่า ซัดเข้าใส่ทีวีเนาะ ดังเปรี้ยงเลย แม่บ่าวเพชรบอกนะ ก็พอดีว่าทีวีที่เบิ่งอันนั้นตายพี่น้อง โอ้ย ถ้าพี่น้องคิดเห็นแนวใดกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกบ่าวเพชรได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ